Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 2 7 month de. Mijalni result de na·simangna first-o 57 kal·amo. Second-o de beta kal·a, 40 kal·amo. Ian anga na·simangna first-o de na·simangna number mele·e house aro ending-ko mele·e kal·aha. Na·simangna anga 6-ko on·achimo, 6-ko on·achim, 7-ko on·achim, ending de 0, 0-ni value-ara 5 dake on·a. Iako na·simangna ultai kal·aijok, ian na·simangna success ong·aiamo. Je mandean na·simang house aro ending-oniko ra·a, uade na·simangna 100 percent success ong·aia, mijaloba. Anga na·simangna 75, 57 dake kal·bo, niming aganata. Je mandean kal·a uamangde man·gen mo. House aro ending-oniko na·simangna anga mingchigni guti ong·katgen niming na·simangna aganata, je mandean ra·a uamangde man·engen. De, da·ode anga da·alni house aro ending-rangko on·atna skang mingsa uiatenga. Je manderangan gital ong·e re·baa na·simangni dakchakaninaba sakantikon mitelamo. Mijalo saksa mande comment ka·enga, angaba gitalnimo. Je ong·bo, na·simang gitalrangkoba anga angni channel-ona rimchaksoamo. Da·ode, mitela, na·simangni angni video-ko niming dakchakanina sakantikon mitela. Da·ode anga na·simangna house aro ending-rangko on·angen. Da·alni house-ko na·simang kal·na sikode, house aro ending-ko mele kal·na sikode, na·simang man·aigenmo. Da·ode, da·alni house de, da·alni house-ko de anga na·simangna 2-ko man·ane. 2, 6. Ending de 9, 9, 4. De, je mandean na·simang da·alni bako house ra·na sika, 2 ming 6-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na sika, na·song ra·nakode 9 ming 4-ko ra·na gita man·gen mo. Skanggipa na·simang uniko 26, 62 dake ra·chengbo. Skanggipa, gnigipao na·simangna 94, 49, 69, 96, 24, 49, 24, 42, 29, 92, 64, 46 dake kal·na gita man·gen mo. Iano mingchigni guti ong·katgen. Je mandean na·simang uniko tari kal·na sika, tari kal·na gitaba man·aigen mo. Je mandean ra·na sika, na·simang ra·na gita man·aigen. De, da·ode mijalode na·simangna house aro ending-ko, na·simangna ending-ko de house dake, house-ko de ending dake na·simangna kal·jok. Uan na·simangna da·aloba na·simang 46, 60, 49, 94 dake ultai kal·na gita man·gen, aro 64, 46, aro 42, 24 dake kal·na gita man·aigen mo. Na·simang daken tari kal·jringaibo, na·simangna house aro ending-oniko tari kal·gipade, namen na·simangna success ong·amo. De, da·ode, da·alni Da·alni pial number-ko anga mingbonga select ka·benga. Je mandean na·simang pial number ra·na sika, ra·na gita man·aigen. Da·alni pial number de ian na·simangna double 9, double 3, double 2, double 4, double 8. Iako ra·na gita man·gen. Ripengrang unikode na·simangna double 2-ko on·atenga, ia double 9-ko on·atengamo. Je mandean na·simang double 9-ko ra·na sika ra·e niaibo, aro jemangan double 2-ko ra·na sika ra·e niaibo. Ba angni sal double rikgipako batkale ra·joba na·simang ia minggittam dongkuenga, ikoba batkale ra·na gita man·aigen. Da·ode, je mandean na·simang ra·na kusi ong·a ra·ebojok, da·o anga na·simangna direct number-ko mingbonga select ka·e ra·bengamo. Da·alni direct number de. Da·alni direct number de na·simangna 9 house-oniko anga na·simangna select ka·e ra·benga. 92, 93, 94, 94, 98, 91. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De. Daode na·sima uniko ra·e nina kusi ong·ode angni hisapni gita ia 98-ko ra·e nibo. Ia 92-ko ra·e nibomo. De, na·sima ra·na kusi ong·ode ra·ebojok. Daode anga na·simangna bon·kamgi hit number-ko on·atgen. Da·alni hit number de. Mingsa house-niko anga na·simangna select ka·e ra·benga. 72, 73, 74, 78, 79. De, daode na·simangna ian unikode ia 79-ko ra·e nibo. Ia 72-ko ra·e nibomo. Je mandean na·simang ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·aigen. Daode, da·alni hisaprangde iarangan, je mandean ra·na kusi ong·a ra·ebojok, daode anga na·simangna jumangko aganatgenmo. Daode jumangchiara saksa mande, daode mongmana saksa mandeara mongma re·bani gimin bolo gadoengamo. Daode bolo gadoako mongmani ja·a dakgipara daode rikichinin, bol rikichinin mongmani ja·a dakgipara bolon dapaengamo. Mandeko bolon dapenga, na·simang ra·na kusi ong·ode ra·e nibomo. Ian mongmani ja·a dakgipade na·simangna 9 ong·aigen. 9 house, 9 ending. Aro mandede na·simangna 6 ong·genmo, me·asajokona. Aro bolo gadoode bolde 7 re·ronga, na·simangna anga na·simangna jumang nikaniko piati niengamo. Bolde 7 re·rongaia. Angni nika rikgitan 7 re·rongamo. Je mandean ra·na kusi ong·a, na·sima ra·na gita man·gen. Daode, angni hisapni gita na·simang ra·e nibo. 7 house, 7 ending, aro 9 house, 9 ending ra·na gita man·aigenmo. Daode ian na·simangna mongmade, mongmani ja·a dakgipade, matma dakeba daka. Ia matmani ja·a dakaiamo. Indiba matmarangkode angade an·tangde pi·e nikoja, indiba 4-sa re·aigenkon matmarangde. Na·simang ra·na skode ra·ebomo. Mandede sakgni dongachim, saksade bolo gadoja, saksade a·on roenga, saksade bolo gadoenga ne. Na·simangna 76, 67 dakerangba ra·na gita man·gen. Aro double 6 dakerangba ra·e nina gita man·aigenmo. De, da·alni video de iarangsan, nisuba sakantikon mitela.